I Laŋ apol ame pe ŋeo kite a rik Laŋo lwoŋo kede dwerregi. Kite a rik Laŋo olwoŋo i dwe me acel tuno i dwe me 12. Lwoŋo dwe me acel ni orara. Laŋo-nu lwoŋo dok dwe me aryo ni orara adwoŋ. Te lwoŋo dwe me adek ni orara okurakino. Dwe me aŋwen, Laŋo olwoŋo ni oret. Dwe me abic, Laŋo olwoŋo ni okwaŋ maka anwoŋ. Dwe me abicel, Laŋo te lwoŋo ni oduŋe. Dwe me abiro, Laŋo olwoŋo ni obubu. Dwe me aboro, Laŋo olwoŋo ni omuk. Dwe me aboŋwen, Laŋo olwoŋo ni olyet. Dwe me 10, Laŋo olwoŋo ni edudu. Dwe me 11, Laŋo olwoŋo ni ecuban. Aka dwe me 12, Laŋo te lwoŋo ni baga. Aman doŋ agonyo tyen kop omio Laŋo ocako kodi dwerre-ni kiti. Laŋo-nu ocako kito dwe me acel ni orara-ni, nu oro pwod ocakere acakara. Dwe me aryo, ceŋ te bedo ba aryeny kede yamo nu tye akutu. Dwe me adek Laŋo olwoŋo ni orara okurakino, pien nu yamo tye oliŋ, ceŋ tye alyet atek, Laŋo rik moo oboke obwolo te tweyo i tyene, onyo gi abolo, te wot kede kan otum dok ojako en anyen. Dwe me aŋwen a gin lwoŋo ni oret-ti, kot nu odwogo kede gup i tum dwe me adek, te reto yen, puto lwit yen, bolo oko mogo wudi. Dwe me abic, nu kec pwod ocakere pilu pilu. Dwe me abicel te kobbi abic-ci, yin dok ka item yelogi, makagi amaka, an abitimo ŋo? Abineko. Abinwoŋogi doŋ aduŋo doŋ atwal. Te lwoŋo ni oduŋe doŋ. Te olwoŋo ni oduŋe mono dwe me abicel. Dwe me abicel. Dwe me abiro, Laŋo ocako ni obubu, pien onwoŋo ceŋ pe ryeny atek. Piny bedo akuna akuna, bedo aŋiŋic, ceŋe pe lyet atek. Dwe me aboro dok kot te dwogo, te dok naŋo kodi wi cabela nu Laŋo opuro-ni oko piny. Dwe me aboŋwen ceŋ te bedo alilyet anonok, omiogi olwoŋo ni olyet. Aka dwe me 10, nu lum otwo atwoddi atwoddi. So gin cwinyo kan te lyel, ka ca te doŋ, ka ca te lyel, ocwinyo gini me wek ki dokgi wot cem iye. Ok. Ame olwoŋo ni amel. Amel. Ento gin olwoŋo ni edudu, pien otu ocepe cepe. Ocepe cepe. Owaŋ pe owaŋ ducu. Dwe me 11, Laŋo olwoŋo ni ecuban-ni. Ecuban. Pi tyen kop-pi, ka dano ame oto oko con, nwoŋo kot tye acwe, pe mio jo gure. So Laŋo kuro i dwe-ni, nwoŋo bel, kal tye ocek, jo rego bilo, jo nyobo moko. Doŋ yin ibino kede gaŋuni, i jo turi, i jo turi. Jo bedo jo te mato koŋo, i yuŋe tye i ecuban-gi-ni. Aka dwe me 12, ame obedo baga-ni, nwoŋo doŋ itye free me timo ginnoro keken. Iromo ocwero yi poto-ni me kuro mwaka anyen. Kit a Laŋo onwoŋo tye kede con eno. Ii. Ikoni nyiŋi obedo ŋa? Akoni nyiŋa abedo Taufik Ambrose Okello Auma. An aye abedo awobi anaka lwakkere pe i wi lobo. Pien onywala nino 9, dwe me 9, 99, cawa 9, dakika 9, i second 9, nutu caden aboŋwen amoko ni abedo i yic dwete 9.